अरे बाप रे बाप, अरे बाप रे बाप, अभी कौनो चाय लेके नहीं। ओ छोटकी, छोटकी, चाय ले आती बहिनी, तनी बा पी लीत। ओ छोटकी! कैसन छोटकी छोटकी करत हियो? ई वल्ली वल्ली, उठ के बैठबो कि नाही? प्याज बैठाए रह गई रहा, प्याजवा बैठावे। कस बहिनी, तू हमरे पाछे परी रहत हियो हरदम मैं। काहे ना तोहरे पाछे परी, काहे ना परी पाछे? छोटकी कहियाँ खोपड़ी चढ़ाए बाटी, हम बड़ी चढ़ी, हमें कहियो ना गोहराइन कि "ए बड़की, ए बड़की, पानी ले आओ, नहीं दाना ले आओ।" खाली वही कहियाँ खोपड़ी चढ़ाए ही। छोटकी, छोटकी करा करत ही, हमें नाई कब्बो प्यार से बोलाइन ही कि "ए बड़की, ए बड़की, ही आओ।" ए बहिनी, काहे झूठ बोलत हियो? तुहे नाई बोलावत रहे जब छोटकी नाई रही तब? जब से उ बेचारी आई ही। गुटुर गुटुर ऐसे बोलो ना, चुप्पे खटिया पर से उठ पड़ो, समझियो कि नाही? अई खटिया पे जौन चढ़ी बैठी हो, उ हमरे भतारे क कमाई होय, खटिया पर से उतरो, जान पाई कि नाही? कैसन तू हमें अतना परेशान करा करत हियो हरदम में? अतना खजाना रखे हियो बूढ़ा, कहियो कहियो कि बड़की तहूँ ले ले खजाना, हैं? पुटकिन पुटकी, पुटकिन पुटकी बांध के धरे ही, ले जइहे नैहरे थमाए ही कि तौ ही छोटकी थमाए दे ही। हम घर में जैसे रहते ही नाई हन। जैसे हमें हिस्सा ना चाही, हमें हिस्सा ना चाही कौनो चीजी मइहाँ। बहिनी, जब से आई है तब से तुही तो लेत बाटी हिस्सा, अब तो वही आई नी। चुप्पे रहा बूढ़ा, हमें भाषण दियो ना, बताए दीत है। हम तोहार टाप और भाषण सहय वाली में की ना हुई। बहिनी, तुहे कहाँ हम भाषण दीत बाटे? मने एक बात बताओ, तू का चाहत ही, का चाहत ही तू? हम चाहित कुछ नहीं है, हम चाहित यह है कि तोहरे वजह से छोटका हमें कितना सुनाइन ही, कितना सुनाइन ही हमें। ओ छोटकी, छोटकी, ई छोटकी कहाँ चली गई? आवत तो बताइत हम। बूढ़ा, बहुत छोटकी मोहान बाटिउ, उठ के चुप्पे चली जा, पियजिया बैठा, बताए दीत है तुम्हें हम। आओ बूढ़ा, अब्बे तब तुम्हें बताइत बाटे, जाइत है हम। बहुत वह छोटकी, छोटकी लिहा तू पूजा जवन करत हियो। इनके निगाहे में खाली उहै छोटकी लोटत ही, अब बड़की का चूल्हे भाड़ मइहाँ। अब बहिनी, आप लोग का वीडियोवा नीक लागत हो तो लाइक जरूर कर दिया करो। आप लोग लाइक नाही करत हो। चैनलवा पर अगर आप नवा हो तो शालू अवधी कार्टून कॉमेडी चैनल का सब्सक्राइब करो, ज्यादा से ज्यादा शेयर करो, बेल आइकन का प्रेस कर दियो कि हम आप सबके लिए कौनो वीडियो बनाई तो सबसे पहले आप लोग के पास पहुंच जाए। तो आप लोग से विनती है, आप लोग आपन प्यार, आशीर्वाद और सपोर्ट हम पर बनाओ, आपसे रिक्वेस्ट है। जब होई तब हमें सुनइहे, हम तोहरे लगे जाबे ना करब, जाओ भतार काटो। तबहिने से छोटकी का अगोरित बाटे, बैठी रहबे, कहूँ ना जाबे हम। अतना तेज सैनी हमारे अमल लाग बाटे चाहे के, छोटकी हमार कहाँ रह गई, अबहीं ना आए। छोटकी, ओ छोटकी। हाँ अम्मा, आइत बाटे, रुकी रहो। का अम्मा, का करे गोहरावत रही हो? आ बहिनी, तबहिने से तुम्हें चाय मांगित बाटे, तुमसे, तू औते नाई बाटी। अरे अम्मा, नहाए के साड़ी पहिरत रहेन, ही से देर होई गवा, नहाए लागेन रहा। हे अम्मा, उठा सबेरे कितना काम रहत बाटे, माजो, सैतो, नादा, सानी, भैंस, गोरू, तब का करी, हम कहेन अब नहाई ली, कुल करेन बाटे इतना काम, कपड़ा उपड़ा सब भीज गए रहा, उ गोबर ओबर लाग गए रहा, तो हम कहेन अब नहाई ली, तब चाय वाय बनाई। तो अम्मा तू बैठी रह, हम चाह बना लेके आइत है। अच्छा हे अम्मा, तू बैठी रह, हम ही लागे 1 मिनट में लेके आइत है चाहवा। अतना हमरे छोटकी का देखे जरत ही कि का कही, लेकिन बहिनी हमार छोटकी बहुत हमें मोहात बाटी। ई हमार बड़की पतोहवा बहुत खतरनाक ही। हे लो अम्मा, चाह पियो। हाँ दुल्हिन, धइ दियो, आओ बैठा तनी भर हमरे लगे। बताई दुल्हिन तुमसे, अबे बड़की आई रही ना, और इतना हमें बोलिस, इतना लड़िस ही, हमार खटिया उटिया लिहा जात रही, कहत रही हमरे भतारे के कमाई हुआ है। कब अम्मा, बड़का आइन रहा? हाँ, हाँ बहिनी, तबहिने जब तू नहात वात रही तब आइन रहा, बहुत बोलत रही, बहुत बोलत रही। आइन रहा बहिनी, इतना हमें परेशान कीन ही, कहत बाटी कि चलो तू प्याज लगाओ, चलो प्याज बैठाओ। तब भले बताओ, हम प्याज बैठाए पैबै? मने अम्मा, तू उनके कहे जाबो प्याज लगावे? हैं? जब हमरे में खात बाटी कि उनके में जातियो खातियो है? कै दिन तुम्हें परस के खवाइन ही, एक्को दिन परस के खवाई दीन ही कि हाँ एक कवर खवाई दीन हुई? कहत बाटी कि तू छोटकी क ही ज्यादा मोहान बाटी हो, ज्यादा मोहात बाटी हो, हमें नाय मोहात मोहात ही। तो भले ही बताओ, हम तुम्हें का दे दीत है, कुछ तो नाय दीत है। अरे अम्मा, वही सोचत ही ना, कुल हम ही लइके रही, कुल हम ही लइके। उन्हीं का कुल चाही। वो ऊपर सेनी बूढ़ा कहियाँ चार गारी चार मार दिए और कुल उन्हीं का चाही ऊपर सेनी। जब होत है तब कहत बाटी तू छोटका क दियत ही, छोटका क दियत ही, हम का तुम्हें दे दीत है? हाँ अम्मा, जब दिहा होती हमें ना तब वो ना बोलती एतना, नाय दिहा बाटी तब उनके बहुत बात आवत है। हाँ बहिनी, वह हमरे समझ में नाय आवत है, हम का दिहन है तुम्हें, समझ में नाय आवत है। अरे अम्मा, उहे बोल दिहन है ना, वही खरती मारा ऐंठी जात ही वह, वही खरती। अबे उनके समझ में नाय आवत है ना, ज्यादा जो जिद लगवइहैं तो उनके हथवा गोड़ा तोड़ के बैठाई देबइ। अरे बहिनी, हम सोचित बाटे कि बड़ी पतोहवा ही तो का बोली, का बोली। हे अम्मा, तहार बड़ी पतुआ हुएँ, कहूँ तहार सास ना हुएँ, अतरा समझे रहेओ तू, अतना अपने दिमाग मा बैठाइ लियो। हाँ बहिनी, उहै तो हम कहित बाटे कि हुएँ पतुआ, लेकिन बहुत परेशान हम्मे करत हीं। अरे अम्मा, कुछ नाय जानत हीं, बस वे हमरे हाथे खाली पिटाए जइहैं बस, बहुत ज्यादा जिउ जारे डारत हीं। हाँ बहिनी, ठीक कहत बाटी तू। हे अम्मा, ज्यादा ऐसे जी जारे रहिहैं तो चढ़ के कहियो दे देब हुमुक, बस उनका निकल जाई सारा बतिया, जौन बतिया बतुआत बाटी। अम्मा, तू टेंशन बिल्कुल न लियो, तू चाय वाय पियो और हम जाइथे देखिथे कहाँ ही वै, और बहुत बादराना बनी जात बाटी। हे अम्मा, तू चिंता ना करे, हम खाना ना बनाइत बाटे। हाँ दुल्हन, जा बनाई लियो। ए राजा हमके बनारस घुमाए दा, चाट चाउमीनिया खियाए दा, हो राजा हमके बनारस घुमाए दा। अरे मेरी मैया रे, अरे दादा रे दादा, कौन मेर गिर पड़े? अरे मेरी मैया रे, अरे दादा रे दादा। अरे दुल्हन, तू कैसे गिर परिउ? उठ परो, उठ परो, उठ परो। खसी से उठ के चली जाओ, चली जाओ ऐसी सेनी, बड़ी आई बाटे झूठे मोह जतावे। हम गिरी चाहे भहराए जाई, चाहे जवन करी, तू आओ ना झूठे हियाँ मोह माया देखावे। तहार देख लीथे थोबड़ा ही, तो हमार पूरा दिन बेकार होइ जात है, बेकार। चली जाओ ऐसी सेनी, ने ढकेलिन देब, बस भहराए परबो, अतना जाने रहो। सुबेरे सुबेरे जो आए के हमार खोपड़िया गरम कै दियत बाटियो। का बा अम्मा, का होई गवा? अरे बहिनी, इन्ने भहराए गइन, आइन उठावे में झिनझनाए लागिन जुरतै। आय अम्मा, जब तुहे कहित बाटे कि ये चाहे जवन करे, इनके लगे ना आवा करो, तो तुही लपटियान रहती, चार बात सुनाई करती। का बा? बूढ़ मनई होके आई के तुहे उठावत बाटी, ऊपर सेनी झनझनात बाटिउ, हैं? कुकुरन घत झौ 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 लगाए हो, तोरे शरम नाई लागत बाटे? ऐसी से चली जाओ दुनो जनी सास पतुआ, जौन एक राय रहत बाटी सास पतुआ, आई हर ऊपर सेनी हमें कहत बाटी कि कुकुरन घत काटे दौरित बाटे, आपन दुनो जनी नाई देखत बाटी कि कौन मेर करत हियो, कौन मेर नाई करत हियो। हम गिर परेन बाटे तो आई ही दुनो जनी मजा लिए, मजा। ज्यादा बोलबो ना तो तोहर बतिसवा निकाल लेब, अतरा जाने रही, बताए दीथे तुहे हम। देख लियो बूढ़ा, देख लियो, कैसे मजा लियत बाटी, देख लियो, इहै मारे, इहै चाहत ही दुनो जनी। भगवान हमें एतना जोर जांगर दिहा है कि हम गिरी तो उठियो पाइब, जान पाई कि नाहीं, या झूठा हियाँ आओ ना हमें देखावे। वैसे अम्मा रहबे किही जौन आइन बाटे तुहे उठावे, नहीं धसी जाती यही तो कौनो मतलब नाहीं रहा। तै बड़ी सरियारी खिस ना, यही सेनी तै बहुत सरियारी खिस। तोर हथवा गोड़ा टूट जा, लूली लंगड़ी होके बैठती तब्बो नेक रहा। तोरे जैसन कुतिया न कहियाँ देख कै हमार तो मुँह खराब रहत है, एकदम से मुँह खराब रहत है। केका कुकुरिया बोलिस रे तै, केका बोलिस? पकड़ झोटवा हियाँ पटक देब, जुरतै मर मराई जाबे, अतरा जाने रहिउ तू। हथियो नहीं के। तै हम्मे मरबे, तै हम्मे मरबे, हम तोसे कम हन का रे भतार काटी, तै हम्मे मरबे, भतरा काटी। का रे, का रे, तै मोटी तो का के मतलब कि हम जीतब ना तोसे? अरे तोर अँखिया दिदवा फोर के धई देब, तोका लूली लंगड़ी बनाए देब, अतरा जाने रहिस तै। तै बड़ी जेठानी तो बड़ी जेठान घत रहो, हमरे से ज्यादा पंगा लिहिस ना, बताए दीथे तोसे। अरे हमार भैया बप्पा और सब जने दरोगा हैं काका वाका। अरे तहार अक्के दिन मा चर्बिया झरवा लेब, तहार अक्के दिन मा चर्बिया झरवा लेब, गोरहर कौ, गोरहर कौ। हाँ मोटकी बलाए ले, बलाए ले, देखी तोर भैया दादा दरोगा है तो हम्मै दाग दियत है। देखी तो कौन मेर दागत बाटे, बला मोटकी भैंसिया हथिया, बलाए ले तै। हम अपने भतारे क कमाई खाइथे रे, तोर का जात बाटे हैं, कैसे तै चर्बिया झरबे हमार। हाँ जानित है रे, जानित है। बम्बई दिल्ली लिहा तोर भतार उड़त है, कहूँ भतार तोर मानत तब और तै मुड़े पहिया चढ़ के टांडव करतिस। जानित है दूसर दूसर लिहा हुवाँ पटाए बैठा है, तू हीं बैठी रहा भतारे, भतार काटव नहीं के, कहूँ मानत महत तब और तू बदरे में चक्की लगौती हो। कुकुरिया, तोरे बहिन का लेके हमार भतार उड़त बाटे। तोरे बहिन का उड़े कुकुरिया, तोरे बहिन का रे कुकुरिया। जा कुकुरिया बूढ़ा लै ले, चपक के रहा बूढ़ा कहियाँ कुकुरिया। तोरा मुँह है कुकुरिया, तोरा मुँह बाटे बूढ़ा लैके रहा कहियाँ, भैंसिया हथिया, तोरा मुँह बाटे गदहवा। हथिया जानित बाटे, ई सड़वा इनका लेके पटाए बाटे, पटाए है। अरे तहार सबके घर न बिगाड़ दिया तो हमरो नाम मोटका नाई, मोटका नाई, भैंसियो हथियो। जा रे भैंसिया हथिया, जा, जौन तोका करे क होई तौन कै ले, जा, जा रे डेहरिया जा, हमार तै कुछ न कै पइबे मोटकी गदहवा। अरे तोका खाली जलन है जलन कि बूढ़ा ना हमें मोहाए और केउ ना मोहाए। हथियो नहीं के आपन करतूत नाई देखत बाटी। अरे छोटका बड़का बहिनी, ना झगड़वा करो, चलो घर, कब से ई तोहरे दू जनी लपटियान बाटी, चलो। ई भैंसिया हम गिर गेन तो आई ही दुनो जनी सास पतवा लेके मजा लिए मजा। अरे अब देखब कि तोहरे दू जन में झगड़ा ना हुई, देखब भैंसिया कुकुरियो।